ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓽ ꓫꓴ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓚꓴꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓚꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓽ ꓓꓻ ꓢꓶ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓦ ꓦ ꓝꓲꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓚꓵ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓙꓽ ꓪꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓦ ꓦ ꓝꓲꓸ ꓕꓯ ꓓꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓝꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓚꓱꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓦꓰꓼ ꓟꓽ ꓜꓶꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓠꓬ ꓦꓰꓼ ꓟꓽ ꓜꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓦꓰꓼ ꓟ ꓠꓻ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓻ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓻ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓩꓲ-ꓠꓳ-ꓡꓲ ꓮ-ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓳꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓮꓸ-ꓔꓲ-ꓮꓳ-ꓢꓲ-ꓓꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓬꓻ ꓢ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓻ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳ-ꓔꓯ-ꓢꓲ-ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓑꓶꓸ ꓓꓲ ꓢꓰꓽ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓗꓪ ꓩꓮꓲ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓩꓯꓼ ꓓ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓕ ꓖꓽ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ-ꓔꓲ-ꓣꓲ-ꓬ ꓑꓶꓽ ꓓꓲ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓗꓷ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓢ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓣꓷꓠꓸ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓗꓪ ꓑꓳ-ꓔꓯ-ꓢꓲ-ꓬꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓲ ꓗꓶꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓑꓳ-ꓔꓯ-ꓢꓲ-ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓥꓪꓽ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓶ ꓔꓯ ꓠꓲꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓶ ꓗꓳ-ꓡꓯ-ꓢꓴ-ꓕ-ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓗꓪ ꓗꓯ-ꓡꓳ-ꓣꓲ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓘꓪꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓽ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓩꓮꓲ ꓐ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓑ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓸ ꓚꓸ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓕ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓘꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓒ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓪꓴꓽ ꓬꓲꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓙꓰ ꓢ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓗꓪ ꓩꓮꓲ ꓐꓹ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓽ ꓔ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓕꓲ ꓗꓶꓸ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓲ ꓗꓶꓸ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓩꓮꓲ ꓐꓹ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓫꓵꓽ ꓤꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓠꓴ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓳ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓑ ꓤ ꓤ ꓔꓯ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓬꓻˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓪꓳꓼ ꓤꓶ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓪꓳꓼ ꓬꓲꓻ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑ ꓤ ꓤ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓤ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓦꓲ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓯ-ꓟꓳ-ꓣꓳ-ꓪꓰ-ꓢꓲ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓦꓯ-ꓟꓳ-ꓣꓳ-ꓪꓰ-ꓢꓲ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓟꓽ ꓚꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓴ ꓟꓽ ꓚꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓙꓽˍ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓝꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓝꓲ ꓑ ꓓꓻ ꓝꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓚꓳˍ ꓟ ꓗꓹ ꓐꓳ ꓓꓯ ꓮꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓦꓬꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓙꓱꓹ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓑ ꓡ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓙꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚꓱꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓙꓽˍ ꓟ ꓓ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓓ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓔꓬ ꓢ ꓕꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓢ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓦꓲ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓙꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓵ ꓠꓬ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓡꓱꓸ ꓫꓱ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓓꓳꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓤ ꓮꓽ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓙꓬ ꓠꓲ ꓖ ꓡꓯ ꓗꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓢ-ꓬ-ꓠꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓢ-ꓬ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓖ-ꓣ-ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚꓳ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓵꓼ ꓙꓽ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓽ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓞꓲ ꓚ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓢꓰꓽ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿